Куслар да ушпайды, терек те оьспейди. Мунда тек биз сыра-сыра ерге кадалганмыз. Ер айланады эм янады. Туьтин элимди каплады. Бизге енъуьв керек, енъуьв керек, анълаймыз. Енъуьв уьшин янды аямаймыз. Енъуьв уьшин янды аямаймыз. Танъда топлар атады, ама биз коркпаймыз. Туьнде тагы, тагы йолга шыгады оныншы батальон десантымыз. Оныншы батальон десантымыз. Топлар да кутылмас, келди баска приказ. Бизим хатларды аькелип баска бирев алмас. Ушып кетти кызыл ракета. Ана якта бир пулемёт. Бизге енъуьв керек, енъуьв керек, анълаймыз. Енъуьв уьшин янды аямаймыз. Енъуьв уьшин янды аямаймыз. Танъда топлар атады, ама биз коркпаймыз. Туьнде тагы, тагы йолга шыгады оныншы батальон десантымыз. Оныншы батальон десантымыз. Орёл ман Курск ара кавга бизди айда. Берлиннинъ тап капысына солай, досым, солай. Бир заманда эске туьсер де, эм йылатар бизди йыллар. А буьгуьн тек енъуьв керек аскерге. Енъуьв мен кавга да кутылар. Енъуьв мен кавга да кутылар. Танъда топлар атады, ама биз коркпаймыз. Туьнде тагы, тагы йолга шыгады оныншы батальон десантымыз. Оныншы батальон десантымыз. Уьйкен кавга-давга бараятырган йигитлерге багысланады. Асыл этип аьвлетин аскерликке озгарув — аталардынъ, аналардынъ сыйлы ойы. Аскерликке шакырылув, эл сакламага барув, эр йигиттинъ биринши сыйлы тойы. Уьйде оьскен эр йигит эркинлиги коьп болар. Эркинсиз ойсызлыклар бар онда. Эркинсиз ойсызлыклар, балалыктынъ байлыгы. Энди, яслар, калдырынъыз авылдан. Ананъыз хат яза турар, куьнлер сизге деп санар. Эм сагынар авылдагы кызынъыз. Заман йок деп айтпанъыз, от ягады, мутпанъыз. Кешиктирмей хабар яза турынъыз. Заман йок деп айтпанъыз, от ягады, мутпанъыз. Кешиктирмей хабар яза турынъыз. турынъыз. Яхшы йолга, йигитлер, аман барып, сав кайтынъыз. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك نبيك ورسولك النبي الأمي وسلم. Солай, ямагат. Солай давлар болып турады мунда. Буьгуьн де, иншалла, бир кеше кетсе. Сегодня мы провожаем четырех ребят. Все они ребята с одного села, село Новокрестьяновское. Все представители одного народа, ногайского народа. Всегда испокон веков они себя проявляли, и сегодня тоже готовы проявлять, и сегодня с удовольствием идут в армию. Ни одна мать не плачет, они все с удовольствием стоят здесь. Мы надеемся, они, как мы сегодня их провожаем, так и их встретим еще с лучшей музыкой, от души. Я им желаю здоровья, дай Аллах, чтобы они живые и крепкие вернулись. Но сегодня мы мужчины, испокон веков они воевали, и мы будем воевать. Мы являемся и защитниками Родины, и защитниками своей семьи. Поэтому мы от души им желаем здоровья, счастливого пути, чтобы мы могли вот так крепко назад вернуться и встречаться. Пьяными там за туманами. Шахар, гип-гип! Ура! Капан, салам алейкум. Мине бизим кеделер. Полностью алганлар. Виталик. Мине Виталик те бар, доьртеви де. Автоматлар алган. Алла буйырса, буьгуьн, танъла, бирси куьн кетеди. Командир, вперёд! Салам алейкум, баршага. Ногайлар алдыга! Салам алейкум. Ямагат, барысы да аьруьв, альхамдулилля, шуькир Алла. Салам беремен мен сизге, ногай халкым. Иншалла, барысы да аьруьв болар. Кыйналманъыз. Буйырган болса, барысы да битер, иншалла. Барысы да Алла Тааладан зависит этеди. Барысы да аьруьв, ден савлык. Авырмаймыз, нетпеймиз, вперёд, только вперёд. Солай хабарлар. Дуа тиленъиз, иншалла, кеделер уьшин де, кеткен кеделерге яхшы йолга. Коркпанъыз, колынъызда ысланъыз, барысы да аьруьв болар, иншалла рахман. Нормально юритинъиз оьзинъизди. Биз ногайлар, билесинъиз оьзинъиз. Бола болгалы давда юремиз, бизим предкилер солай юрген. Иншалла, барысы да аьруьв болар. Имам эмир бизде болган, иншалла рахман. Аллаху акбар. Иншалла. Мы смерти не боимся, ногайцы никогда не боялись. Артур, почему ты решил пойти добровольцем? Что стало ключевым моментом? Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху. Я Шамакаев Артур Язмамбетович, село Бурумбай. Решил, вот, как узнал насчёт набора, в Москве работал и приехал сюда сразу же уйти добровольцем, служить, отдать долг Родине. Вот еду. Как мои братья и друзья, там прошёл Сирию полностью от начала до конца. И как у меня друзья все там, и решил поехать обратно туда же, к друзьям своим. Как бы наши отцы не боялись, и мы решили поехать также со своими друзьями. Будьте мужиками. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху. Ногайлар алдыга! Что взяли с собой? Вот сумка тяжёлая, не могу сказать, затрудняюсь, сколько там килограмм, но тяжёлая. Кто собирал? Родители? Супруга? Мама собирала. Мама собирала, то есть. Что положили? В основном лекарства, жгуты, перекись водорода. А вы где-то смотрели, что нужно брать, или сами с собственного опыта? Там военкомат выдала перечень, то, что какие нужны предметы. По списку потом сами. Ну, я от себя немножко добавил. Вкусняшек каких-то положили? Обязательно. Да. Что положили? Отдельный пакет у нас продуктов. Домашний хлеб национальный, ногайский. И всё, что, как говорится, нужно сегодня для них. У ребят боевой настрой сегодня, видим. Ребята не сожалеют, Родину защитят, как положено, как должны мужчины защитить свою Родину. Даст Бог, до нас очередь дойдёт, и мы поедем защищать свою Родину. Родина сегодня нуждается в отважных сынах своего народа, как говорится. Россия многонациональная, тем она и мощная. Так что ребятам вернуться живыми и здоровыми, как говорится.